پچھے جے اساں اتھا آئے ساں، اے باڑیاں تے اے دربار جیہڑی آسے جی، او بہوں پانیاں سوں دور سی آ۔ اج اے پلیر شریف دربار وی پانیاں وچ ڈبی گیا۔ ایک سائیڈ ساروں منگلا ڈیم نا پانی چڑھی رہیا تے دوسری سائیڈ ساروں کنکاں نی کٹائی ہوئی رہی اے، او کنکاں ہی پوری چھکی تے باہر کڈی رہے کہ کنکاں منگلا ڈیم نے پانیاں وچ نہ جا۔ غور کرو، کنک جیہڑی ہے جی بالکل منگلا ڈیم نے پانیاں نے کول کال ہے، صرف ایک آڑی نا فرق ہے تے نال ہی اے دا منگلا ڈیم نا پانی ہے۔ تے کدھر جائی رہے ہو؟ میں جائی رہیا بن، کنک ڈبنی پئی، او بچانے جائی رہیا۔ پھاپے منگلا ڈیم وچوں کنکاں پوری تے لگے چھے جی ٹریکٹراں پر، ٹرالیاں پر، ایک ٹریکٹر، دو ٹریکٹر، ترے ٹریکٹر۔ اے دا پھاپے او سن جی، جیہڑے خشکی اپروں کنک پوری تے خشکی آلے راہی جانے پے کنک کنی تے۔ اے دا او پھاپے جنہاں نے راستے پئی گیا جی ڈیم دا، اے کنک جیہڑی کھڑسن اپنی او مچھوے پر کھڑسن ہے۔ کتنے بیگھے ڈبی گئی ہے؟ ڈبی گیا کوئی 15 بیگھے ڈبی گیا جی۔ اے ٹوٹل جیہڑا پانی چڑھیا نا، بالکل ڈیڈ لیول پر اسی، پانی کوئی نہیں سی دسنا پیا۔ اے تقریباً 7 دن وچ پانی اتنا چڑھیا اور چڑھنے ساتھ ہی اج تیسرا دن ہے کہ کنکاں ڈبنیاں پئیاں۔ راشد شبیر۔ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، خوش باش ہسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساڑی خدمت ہی پھر حاضر ہاں جی ایک نئی ویڈیو کنی تے۔ موسم جیہڑا ہے جی اج صحیح صاف ستھرا ہے، کوئی جھڑ نہیں پئی، کوئی کچھ بھی نہیں ہے۔ یعنی کہ اج موسم ہے جی، او پھرنے ترنے آلا ہے، گھروں باہر نکلنے آلا ہے۔ بہت ہی خوبصورت ویو ہے، دھپا نے موسم وچ وی گراں سارا جیہڑا ہے جی، او چمکی رہیا ہے۔ ایک ایک گھر، ایک ایک چھت، ایک ایک دیوار میں صحیح صاف ستھری نظر آئی رہی ہے۔ تاں اے سارا کمال جیہڑا ہے جی، او موسم ہے، کیونکہ موسم جیہڑا ہے جی، او صاف ہے، گندا نہیں ہے، جھڑ شڑ نہیں پے ہوئے، کوئی دھند نہیں ہے، کوئی کچھ بھی نہیں ہے۔ سملوٹھے موڑا چوں نکلی نا تاں آئی گیاں جی سملوٹھا بازار۔ ماشاءاللہ تساں تکو ہے جی ویو سملوٹھا بازار نا۔ اے بازار جیہڑا ہے جی، اے انتہائی پرانا بازار ہے۔ تے بازار جیہڑا ہے جی، او وی آلموسٹ ہی بند ہے۔ نہ اتھا بندہ نظر اچھنا تے نہ ہی بندے نی ذات۔ اکی دکی دکان جیہڑی ہے جی، او کھلی ہے تے باقی اکثریت دکان جیہڑیاں جی، او بند ہیاں۔ کیا حال ہے؟ ماشاءاللہ، تساں تکو جی، میں نے کیا ہی بات ہے جی، کیا ہی بات ہے سملوٹھا بازار نی۔ چلی میں لیتا جی موٹر سائیکل اپروں بن، موٹر سائیکل اساں کھلایا دے مارکیٹا وچ۔ تے بازار کیا ہے جی، اپنا سملوٹھا۔ ماشاءاللہ تساں تکو ہے جی ویو، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو ہے کہ اساں موٹر سائیکل پر دسیا سی تے ہن تساں پیدل تکو ہے۔ تے اے بازار جیہڑا ہے جی، او بہت ہی پرانا بازار ہے، پر اسی بندے جیہڑے ہیں جی، او نویں نویں اتھے اچھنے۔ السلام علیکم، کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ کیا نام ہے پھاپے نا؟ سرفراز۔ اتھے سملوٹھے نے؟ جی۔ کدھر آئے ہو اج؟ اے جبار کول آئے ساں۔ جبار گئے ہو؟ اوپننگ کرائی اڑی نے؟ جی ہاں۔ تے پہلے بندے تساں ہی ہو اتھا کننے آلے چیز آ؟ بے شمار ہے، اندر اور بھی کسٹمر کھلتے ہوئے۔ ہاں، رونقاں لوائی اڑیاں نے۔ اور سناؤ، صحت؟ اللہ نا شکر۔ اے بازار تے ویران سی آ، چلو ایسا سا آباد ہونا پیا۔ ہاں، بس ایسا سا۔ سمجھ میں نا ایک دکان کھولی کنو ہے ہن۔ اساں اتھا اچھنے جی ہوٹلے پر اگے پچھے نال۔ شغل میلہ لگنا ہونا؟ جی ہاں۔ پر شغل میلہ کوئی تھوڑا جلدی نہیں ختم ہو جانا؟ اے جلدی ختم ہو جانا۔ تے باقی سناؤ ہے کنکاں شنکاں نی؟ کنکاں شنکاں نے اے ہے کہ بارشاں پی جانیاں سیاں، ہن اے کہ تھوڑا اللہ تعالیٰ مہلت دتی ہے تے لگی ہے مشیناں شیناں کٹنیاں پیاں۔ سملوٹھا فری ہوئی گیا کونی؟ جی؟ سملوٹھا فری ہوئی گیا کونی؟ اجے کوئی تھوڑا بہتا فری ہویا۔ زیادہ نہیں ہویا؟ جی ہاں۔ ٹھیک ہوئی گیا۔ تے تساں گھر کہڑے محلے؟ ساڑے گھر بن۔ خواجہ نے محلے؟ تھن پال، ہاں۔ تھن پال؟ خواجہ نے محلے نے پار۔ اچھا، ٹھیک ہوئی گیا، ماشاءاللہ۔ تے تساں پیدل آئے ہو موٹر سائیکل پر؟ اے موٹر سائیکل پر۔ اچھا، موٹر سائیکل والا تو موٹر سائیکل ساں مارلی اندر سپیشل کھلایا ہے، کوئی بندہ اسی تنگ نہ کرے۔ ہاں، نہ، نہ۔ اے تو جگہ تے اتھا ہے نا کھلی موٹر سائیکل کھلانے نی۔ فائنلی سملوٹھا بازار سوں نکلی تے اس ویلے میں آئی گیا جی تھن پال گرائیں وچ۔ باڑیاں چ لگیاں واں بکریاں، تے بکریاں کھائی رہیاں جی چرا، چرا او کیڑا نیلا نیلا، سکا نہیں ہے۔ باقی ماشاءاللہ بکریاں جیہڑیاں ہیں جی، او تاں بہت ہی خوبصورت ہیں۔ انہاں وچ اک ہے لیلا ہے، تے باقی ساریاں جیہڑیاں ہیں جی، او بکریاں۔ بکریاں تساں ہن تکنے سو ایسا سا ہن جیہڑیاں گھر آلی وی سائیڈ ہی۔ بکریاں جانا جی ہن گھر ہی، کیونکہ سورج لہنا تے بکریاں ہن کھلنا گھر ہی آ، اور کدھر نہیں کھلنا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ صحت؟ اللہ نا شکر، تساں سناؤ، صحت ٹھیک ہے؟ دعا کری رہا، کوئی ٹائم لبا نا۔ ماشی جی۔ ٹائم ہی ٹائم ہے، تساں کوئی میں سپیشل تساں کول آیا ہاں تے۔ ماشی جی۔ ہاں جی۔ تساں آنے جو کنکاں ڈبنیاں پیاں تے اساں گئے ہاں، کون ڈبنیاں کنکاں پیاں؟ تساں ویڈیو کون تکی مارلی جی ڈبی ہے۔ اس تو پہلے جیہڑی ویڈیو لگی اسی کون تکیاں نہ، سن۔ جیہڑا اتھوں اپروں لایا فوٹو جا، او کنکاں نی گڈی نہ آیا؟ ہاں، گڈی رڑھی سی۔ او، ہاں۔ رڑھی سی گڈی؟ گڈی رڑھی سی نا۔ صحیح۔ نہ، نہ، تساں تکیا کون، ادھر نکلا سائیڈ کون گئے ہو؟ ادھر کون گئے؟ ادھر تو پانی پھری گیا نا۔ ادھر کنکاں ڈبی گیا، او تو تساں تکیا ہوسی نا، او تو کنکاں نالو کٹنے پے سن۔ اتھا میں آیا سا، دو ترے دن پہلو آیا سا۔ اس ویلے پانی تو بڑا دور سی آ نا، ہن پلیر وی جیہڑا او لکیر جیہڑی ہے وچ آئی گئی ہے۔ سب کچھ وچ آئی گیا، ہن اتھا کوئی لکیر بنائی۔ بڑیاں بڑیاں لکیراں ڈبی اتھا تے ریپر آلیاں اتھا الگ ہے، پولیس شریف جیڑی سی او الگ سی۔ ختم ہوئی گئی نا، مگر یہ پولیس شریف والا جیڑا تماشا سی نا 3 تاریخ نا، او کینسل ہوئی گیا۔ او اتھا ہے نا۔ ہور سناؤ، اج کدھر پھرنے ہو منگلا ڈیم نے ایریا؟ اج دانی ہے نا، جساں جساں میں نیتی کندی، میں چل جنا۔ ہاں، جساں نیتی سی۔ ماشا جی۔ ہوئی آیو؟ ہاں، ہوئی آیو۔ کنکاں بچیاں ہویاں یا ڈوبی گیاں؟ کنکاں ڈوبنیاں پیاں، کچھ ڈوبی گیاں تے کچھ وچوں جنے لاپنے پے دے، پانیاں وچ بڑی دے وی۔ اج نہیں تے کل آئی جاسن کنکاں، اے تساں مننے ہو نا۔ آئی گیاں۔ آئی گیاں۔ آئی گیاں نا۔ ٹھیک ہے، تے ہن آئی جاسن۔ اے آئی گیاں۔ تے فیر ماڑی گل سچی ہے نا؟ تساں نی تے سچی ہے نا، اساں پھر کالی جیبھ ای نا، تاں ہی ڈبیاں نے نا ساریاں۔ نہ، ماڑی کالی جیبھ، شروعات تساں سب کیتی ہے۔ سب ہور کالے ہوئے وے ہو۔ اساں تے ڈر، شروعات سمجھ لو۔ کیتی۔ پہلے بلٹھی جائی، ہاں، بیڑا غرق۔ اج اساں ادھر گئے، ادھر آئے ہاں، انہاں آخیا ماسٹر پھری گئے، میں ساریاں کنکاں ڈوبی گئیاں۔ میں اپڈیٹ تاں رکھنا ہے نا عوام کی، پہلو بھائی نا، کہ کنکاں جیڑیاں ہیں، او اچھنیاں پیاں۔ او عوام جانی کونی نا، کنکاں راہی تے مڑنی ہی کونی، اسی پتہ ہی نہیں ہونا کہ منگلا ڈیم چڑھنا پیا یا نہیں چڑھنا پیا۔ نہ اج پتہ لگی جاسی، اج سے ہی پتہ لگسی یار۔ ناراض کیوں ہوئے وے ہو؟ کیا وجہ؟ نہ، میں کیہا سی ناراضگی آ، دوروں سگوں میں سگے سہی حالات کیتا ہے۔ نہ، سارے موٹرسائیکل راہی کھلتا سی کونی۔ موٹرسائیکل دا اساں کس نوں چاہیدا نے، او ساڈے دوروں تکیا۔ اس وجہ سے میں کھلائی اڑیا سی نا، او اچھا تاں اونے پتہ لئی جائے۔ منگلا ڈیم نے ایرے محفلاں لگیاں۔ السلام علیکم۔ خان صاحب کھلنے کونی، دوروں سلام دینے ہو۔ کیا حال ہے؟ کیا بنے ہو جی؟ ہور خیر ہے؟ اللہ نا شکر، تساں سناؤ، صحت ٹھیک ہے؟ صحت ٹھیک ہے۔ کیا نام ہے ہمارے پاپے نا؟ اللہ نی مہربانی، ٹھیک ٹھاک۔ نام کیا ہے؟ حسن ہے۔ حسن ہے؟ ہاں جی۔ کے جاسو؟ میں اے رہا پتن پال رہنا۔ تے کدھر جائی رہے ہو؟ میں جائی رہیا بن، کنک ڈبنی پئی، او بچانے جائی رہیا، ٹرالی پئی جی۔ تساں جاسو تاں بچسی، ویسے نہیں بچنی؟ نہ، نہ، ویسے ٹرالیاں جلیاں لداساں نا۔ واقعی کنکاں ڈبنیاں پیاں یا؟ نہ، نہ، بہوں زیادہ ڈبنیاں پیاں، لوک کچیاں کپنے، فل اجے صحیح نہیں پکیاں۔ ٹھیک ہوئی گیا۔ تے کتنیاں کوئی کنکاں ڈبی گیاں تے؟ کنکاں تے لوکاں نیاں جنہاں تھوڑی تھوڑی راہی ہے، 2، 2، 4، 4 بیگھے، انہاں نی ڈبنی پئی۔ او تے کپی گندی ہوسی نا، ذرا بچی گئی نا؟ کچھ ڈبی وی گئی۔ ہاں، ہاں، جنہاں تے راتوں رات پانی اچھنا پیا، بڑی تیزی نال چڑھنا پیا۔ اے راتی جیڑے جانے نا بچی جانی ہوسی، صبح جسلے جانے او ڈبی گئی ہونی ہے۔ کتنا فٹ چڑھنا پانی پیا؟ پانی شاید کوئی 3 فٹ پانی چڑھنا، 4۔ ہاں، پکا کہ میں کل پرسوں آیا سا، پانی جایا سی، کنکاں سوں کافی دور سی ہے۔ آہو، ہن بہت تیز۔ تاں ہن جس طرح بانیا پیا تے، یہ تاں فیر زیادہ ہے۔ تک نا، ترے چار ٹرالیاں لدیاں اس نیاں۔ پاپے منگلا ڈیم وچوں کنکاں پوئی تے لگے چھے جی ٹریکٹراں پر، ٹرالیاں پر، اک ٹریکٹر، دو ٹریکٹر، ترے ٹریکٹر۔ کنک اتنی زیادہ ہے جی پاپے، میں ٹریکٹراں نی وی قلت ہوئی ہے، اتنے انہاں ٹریکٹر لدی دا آندے جی کنکوں نال۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ اللہ میں انہاں رزق جیہڑا ہے جی او توڑ چڑھائے، تاں انہاں رزق جیہڑا ہے جی، انہاں نی کلوٹیاں وچ پئی جائے۔ میرا فل ماحول اتھا بنتا جی کنکاں پوڑنے والا، تے عوام نی اتھا لگیاں جی دوڑاں، کیاں کہ پانی جیہڑا چڑھی رہیا جی منگلا ڈیم نا، او بڑی تیزی نال چڑھی رہیا۔ ماشاءاللہ، پرسوں تک ہونا چھوٹا قصہ کھلتا ہوا، فل انجوائے کری رہیا جی ماحول کی، ماشاءاللہ۔ پاپا نی جیہڑی سپیڈ ہے جو تھوڑی زیادہ ہے، تو اس وجہ سے تھوڑے تیزی نال جائی رہے نے۔ نکا قصہ پر ڈانس کری رہیا، واہ جی واہ، نیچا لگا ہوا گانا، تو اس پر میں نکا جھلی رہیا جی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک ہے۔ کیا نام ہے ہمارے پاپے نا؟ محمد دین۔ محمد دین، اج کدھر ٹریکٹراں پر چڑھے ہوئے ہو؟ بس ذرا پانی آیا، میں پانی کے اوپر آ گیا تھا، کافی سارا ڈوبی گیا۔ کتنے بیگھے ڈوبی گئی ہے؟ ڈوبی گیا کوئی 15 بیگھے ڈوبی گیا۔ او ضائع ہوئی گئی ہے یا کڈی گندی نے؟ ادھا ضائع ہوئی گیا، ادھا کڈی گندا۔ ادھی ضائع ہوئی گئی ہے تے ادھی کڈی گندی نے۔ تے ہن کتنے تساں ٹریکٹر جولے؟ اج ترا ٹریکٹر ضائع ہوئی گیا۔ ترے ٹریکٹر؟ جی۔ پچھے کٹائی ہونی پئی اجے؟ پچھے کٹائی ہونی پئی۔ تے کنک کدوں آئی ہے پانیاں وچ؟ پانیاں وچ یہ کہ کوئی ہفتہ، کوئی ہفتہ اندر اندر آ جڑے نا، کنک باہر آنے تے، تے پانی پچھے، اساں آگے، مگر دوڑنے تے۔ تے کون جتنا پیا؟ تساں جتنے پے یا پانی جتنا پیا؟ فی الحال اساں جتنے رہیا، بس ہن آگے کامیابی نہیں، بس۔ ہور کتنی اک رہی گئی آ کنک تساں نی اتھا؟ بس رہی گئے نے کوئی 20، 25 بیگھے رہی گئے نے منڈے میں نہ کنارے۔ کتنی اکڑ؟ 25 بیگھے۔ تے رہی کتنی سنے؟ 50 نے ٹوٹل سی 50 بیگھے۔ 50 بیگھے سی ٹوٹل، تے 25 سو کڈی گندی ہے، مطلب کہ ادھی سو کڈی گندی ہے تے ادھی رہی گئی ہے۔ تے خان صاحب اتھا آئے سن، اپنے چینل نا نام باؤ جی، چینل نا نام وی انہاں کی نال بنایا۔ تے چینل نا نام ہے جی راشد شبیر۔ لکھی کنے ہو، کول لکھی کنے ہو؟ راشد شبیر، RASHID تے SHABIR۔ تے باقی انہاں اتھا ٹریکٹر کھلایا سی کیونکہ لار کھانا سی، کنک جیڑی سی او ڈھینے نا خطرہ سی۔ تے باقی ہے ہن پاپا ٹریکٹر بیسن ہے جی، ڈرائیو وی کرسن اسی کی ماشاءاللہ۔ باڑیاں سوں نکلی نا تے اساں تھوڑے جے اگے آئے آں۔ تے اس ایریے ساں تکی کنو جی، کنکاں جیڑیاں ہیں جی او سٹل اسے طرح کھلتیاں ہوئیاں، کپن کونی ہوئیاں۔ اے کنکاں جیڑیاں ہیں جی اجے نیلیاں ہوئیاں، سکیاں کونیاں۔ اے اتھا جیڑا ہے جی اے بالکل تھنپال درباراں نے کول ہے۔ یہ باقی جیڑا پانی ہے نا جی اے اتھا بن ہے اس نا، منگلا ڈیم نا پانی نہیں ہے، منگلا ڈیم نا پانی جیڑا ہے جی او پلیر شریف درباراں نے کول ہے۔ او جیڑا ایریا ہے نا جی او ادھر ہے، او پار ساں کی ڈھیری نظر اچھنی ہوسی ہے، او اتھا پانی۔ جی کنکاں نیاں لگیاں واں، ڈھیریاں ہی ڈھیریاں، جدھر جدھر ساں تکسو ہے، ڈھیری ہی ڈھیری نظر اچھسی ہے۔ اور کٹی ہوئی کنک جیڑی ہے جی ساری کھلیاری ہوئی نا اتھا، اے جیڑی کنک ساری نظر اچھنی ہے جی، اے نیلی اچھنی ہے۔ اس نے ساں سٹے تکو، سٹے جیڑے ہیں جی، او وی چٹے ہوئے، سوہے نہیں ہوئے۔ تے اے کنک جیڑی ہے سی، او ساری نیلی سی، اتھا انہاں کھلیاری ہے سکانے واسطے، تے باقی ساں تکنے سارے میرے چ کنک جیڑی ہے جی او کٹھی ہوئی ہے۔ پیشاں انتظار ہے، تھریشر لبھے تے اس کنکے نی گاہی کیتی جائے۔ پہلے میں پہنچی آیا جی پلیر ڈھیری پر۔ منگلا ڈیم نے پانی سارا کچھ ڈبی گیا۔ اے دکھنے پلیر شریف دربار، او اے پانی نے اندر آئی گئی۔ ادھر ساں ادھر پھرو، اے ساں چیک کرو جی منگلا ڈیم وچ کنکاں نا ویو۔ کنکاں جیڑیاں ہیں جی او ڈبنیاں پیاں منگلا ڈیم نے پانیاں وچ۔ اے چاچا ہور جلے کنکاں پوڑنے واسطے، او دا ہی پار پاپے لگے جی، کنکاں شنکاں پوڑی رہے۔ منگلا ڈیم نا پانی جو ہے جو بالکل کول ہے اس نے۔ بس او کنکاں ڈبیاں پیاں، دوئے پاسے او پاپا ہور کنکاں ہی پوڑی تے چھکی تے باہر کڈی رہے۔ باقی اس سائیڈ تے کنکاں اسے طرح کھلتیاں جی سٹل، پاپے ادھر بھی لگے ہوئے، کنکاں شنکاں نی کٹائی کری رہے۔ ظاہر ہے جنہاں فصلاں شصلاں راہیاں منگلا ڈیم نے، او کنکاں ہن پوڑی تے چھوڑسن، ایسا تے او جان نہیں دینے۔ اگر صرف 7 سوں 10 دیہاڑے انہاں کی لبھنے سن، کنکاں جیڑیاں سن جی، او فل تیار سن۔ پچھے جا اساں اتھا آئے ساں، اے باڑیاں تے اے دربار جیڑی سن جی، او بہوں پانیاں سوں دور سی ہے۔ اج اے پلیر شریف دربار بھی پانیاں وچ ڈبی گیا جی، پوری نہیں پونی پانیاں چ چلی گیا۔ باقی ہن اس طرح چھاتی باہر رہی گیا۔ تے باقی ساں تکو نا منگلا ڈیم نا پانی بڑی تیزی نال اپر آئی رہیا۔ اے کو ساں تکو کنک انہاں اتھا تازی تازی کٹائی کیتی ہے۔ باقی ساں جیڑا ساں تکو اے ساری کنک جیڑی اے سی جی او نیلی سی ہے۔ پھر بھی پاپیاں اس نی کٹائی کیتی ہے تے اس کنکا کی چائی تے کنی گئے۔ اے دربار بابا بدھو شاہ ابدال ہوراں نی ہے جیڑا سالو سال پانیاں نے اندر اچھنی ہے، پھر اسی کی غسل دتا جانا۔ اس طرح سالو سال عرس بھی ہونا۔ اج اس طرح میلہ بھی آیا سی تو میلہ اس پانیاں نی وجہ سوں کینسل ہوئی گیا، کیونکہ اس جگہ سی جی دانداں نی لکیر سی ہے، تو دانداں نی لکیر جیڑی ہے جی او پانیاں نے وچ آئی گیا۔ پھر ظاہر ہے داند جیڑے ہیں جی او پانیاں وچ تاں نہیں دوڑن گے، او کسے خشکی آلی جگہ ہی دوڑسن ہے، او ہن ماہے لے گیا ریپر وغیرہ رکھی ہوئی نے۔ دیکھو جی عوام اتھا کنکاں پوڑی رہی ہے، اک پاسوں منگلا ڈیم نا پانی چڑھیا، دوسری طرفوں عوام کنکاں ہی چھکی رہی ہے کہ ساڑیاں کنکاں منگلا ڈیم نے پانیاں وچ نہ جان۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ ٹھیک ہے۔ اللہ نا شکر۔ اور سناؤ جی، صحت ٹھیک ہے؟ السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ کیا حال ہے بھائی؟ اللہ نا شکر، سناؤ، صحت ٹھیک ہے؟ کنکاں نی کٹائی کری رہے ہو؟ بس یار، کٹائی کری گیا، بس کیا کرے۔ ٹیمے سوں پہلوں نہ کٹنے پے نہیں؟ کیا چیز ہے؟ ٹیمے سوں پہلوں نہ کٹنے پے؟ یار، ٹیمے توں پہلے بارہ کچی ساری کٹے۔ ادھی تو میں نے کنک ساں چھوڑی دتی ہے اتھے ہی۔ ڈبی گیا نا تو کیا کراں؟ کپڑ نہیں ہونی، پانی نی سپیڈ زیادہ ہے۔ پانی نی سپیڈ زیادہ ہے؟ بہت زیادہ سپیڈ ہے۔ تساں سپیڈ تیز کرو پانی سوں۔ وہ ایسا کٹر آندے، کچی ہے نا، خراب ہو جانے، کچی ہے کنک۔ یا کٹر پھسنے ہوسن۔ ہاں، یا پنج دیہاڑے دھپ انہاں کی لگنا سی، پہلے ہی ڈوب خراب ہوئی گیا۔ کیونکہ اساں او پار تکنے او کنک ساری جیڑیاں جی پانیاں نے اندر آئی گیا، ظاہر ہے انہاں نال کٹائی وغیرہ نہیں ہوئی ہے۔ تو باقی اے جیڑا ایریا ہے جی، اے اتھے ہن ظاہر ہے کٹائی وغیرہ کری رہے۔ تو باقی آ ماشاءاللہ اساں تکو جی۔ 7-8 بیگھے ڈبنی پئی، کٹر ہی کونی، بیٹھے ہوئے کٹر نے انتظار۔ اچھا، انہاں پاپے ہوراں نی ہے کنک؟ ہاں۔ ٹھیک ہے۔ پاپے ہور ادھر پر انہاں ماریا۔ انتظار وچ بیٹھے نا، 10 بیگھے کنک ڈبنی پئی۔ کس نی؟ اے پاپے ہوراں نی۔ 8-10 بیگھے؟ ہاں۔ اے کیا آخنے، راتی اے پانی اتھا پھری جاسی ہے؟ راتی اے کیاں کپنے اتھا پانی آئی جاسی۔ اے کنک ہن مالک کوئی نہیں اچھنا، پہلی دے وی کپی ہونا لے، اے ڈبی جاسی راتی۔ ٹھیک کھڑو ہن، کیا ہوئی سکنا؟ چاچا، لیکن بغیر پچھنا تو نہیں نہ صحیح۔ اک پاسوں چڑھی رہیا جی منگلا ڈیم نا پانی بڑی تیزی نال، تے دوسرے پاسوں اساں تکو جی عوام اتھا لگی ہوئی ہے، کنکاں پوڑی رہیا، اسی چھکی رہیا۔ منگلا ڈیم نے پانیاں وچ کنکاں نہ جان، عوام نیاں دوڑاں اتھا لگیاں ہوئیاں جی۔ دوسری سائیڈ اساں تکو جی ٹریکٹر اتھا لگا، لدائی وی کری رہیا۔ میں عوام نیاں اتھا دوڑاں لگیاں جی منگلا ڈیم نے ایریا وچ۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، اللہ ہے۔ اے اساں تکو جی، اے جیڑی مشین ہے جی، اے گڈی بنھنے والی مشین ہے۔ نال نال گڈی بنھنی جانی تاں عوام چائی تے وچ سٹنی جانی ہے جی۔ واہ جی واہ، اے اساں تکو جی پاپا دستی کٹائی کری تے جائی رہے۔ تے انہاں جیڑی مشین وی رکھی ہوئی نا جی، او وی نیچے رکھی نے، زیادہ اپروں کٹائی نہیں کری تے نہ کنک ضائع ہونی پئی تے نہ ہی کچھ۔ باقی او ساں تکنے سو پاپا اتھا گیا جی، خالی ٹرالی انہاں کھڑی ہے۔ ظاہر ہے منگلا ڈیم نے ایریا وچ پانیاں وچ گڈیاں شڈیاں پیاں ہوئیاں، کنکاں شنکاں پیاں ہوئیاں، تے او اسی کی چائی رہے۔ چائی گیا۔ چائی آندا نے اتھوں کونی؟ ہاں، چائی آندا۔ کہڑے نال چایا نے؟ ہن مسے۔ مسے مسے چائی دے رہے۔ ذرا پانی نچڑنا پیا اسی نے اسی چوں۔ ہاں، اچھنا پیا جاؤ۔ ہن تک کی ہے چو؟ بن میں نہ جانا، پانیاں میں نہ جانا، ڈر لگنا مجھے۔ نہ جانا، آڑ پر کرنا۔ ہاں۔ تے کہڑے ٹائم نے لگے ہوئے اتھے؟ کہڑے ٹائم نے لگے؟ صبح نے لگے ہوئے کٹر کپڑا۔ صبح نے لگے ہوئے ہو، تھکے اجا بھی کونی ہو؟ روٹی کھادی نے کونی؟ کھادی ہے نا۔ کھادی نے؟ ہاں۔ ظاہر ہے، یہ بھی روٹی ہے نا، ظاہر ہے اس نے دانا نکسی تو پھر آٹا بنسی تو پھر روٹی کھاسو۔ اگر اسی اتھے چھوڑی دیو تو اگلے سال کیا کھاسو ہے؟ بھکھے مرسو ہے۔ کیا ڈرائیور؟ کیا حال ہے؟ کیا نام ہے؟ نام کیا ہے؟ نام؟ اسماعیل خان اتھا ٹریکٹر ڈرائیور بنتا ہے جی۔ اے ٹریکٹر چلائی تے اگے کھڑی ہے تے آ بھاپا صاحب کھڑا اپر چڑھیا ہوا، اسی موقع ہی نہیں دینا کہ کہڑی گڈی اپر رکھاں تے کہڑی بل لاواں۔ واہ جی واہ، کیا ہی بات ہے جی۔ چھوٹا ڈرائیور، ٹریکٹر ڈرائیور، ماشاءاللہ ٹریکٹر ہی کھڑی رہیا جی اگے۔ تے نال اساں تکو پاپے اس نال لائے ہوئے، انہاں او لدوائی رہیا کنک۔ واہ جی واہ، کیا حال ہے؟ اللہ کا شکر، صحت ٹھیک ہوا ہے نہیں؟ چاول ہضم ہوئے؟ ہو گئے؟ واہ جی واہ، اے ساں تکو جی عوام اتھا لدائی کری رہی ہے۔ اے اجا انہاں ٹرالی جیڑی ہے جی ادھی بھی نہیں کیتی ہے، فل ٹرالی کرسن تے پھر اگے کھڑسن ہے۔ تے کنکاں بڑیاں اوکھیاں پوڑن ہونیاں پیاں، کیونکہ اے انہاں عوام کی پتہ ہے جنہاں نی کنکاں ڈبیاں پیاں۔ تے انہاں پاپیاں نی جیڑی کنک ہے جی او منگلا ڈیم نے پانیاں نے بالکل کول ہے، تھوڑے لیٹ پہنچے، کٹائی وغیرہ کری گئے سن تے باقی محلے گئے ٹرالی چھوڑنے سے گئے سن۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ کیا ناں ہے پاپے نا؟ نور اللہ۔ اگے اساں ملاقات ہوئی سی ہے سمروٹھا۔ تے اج تساں پھرنے پے ہو تھنپال ایریا پلیر شریف۔ تے تساں نی کنک جیڑی ہے جی او منگلا ڈیم نے پانیاں نے ادھی ڈبی گئی ہوسی۔ جی، ادھی ڈبی گیا، تے ادھی رہی گئی۔ تے ادھی تساں پوڑنے سے آئے ہو، چھکنے سے آئے ہو ہے۔ تے کتنی اک چھکی نے تے کتنی اک گئی ہے پانیاں وچ؟ بس، وہ تھوڑا گیا تو تھوڑا چھکی نے۔ تھوڑا گیا تے تھوڑا چھکیا نے۔ جی۔ تے کیاں کہ اساں تکنے آں، پانی جڑا ہے جی بالکل کول ہے۔ جی۔ تے ہن تھوڑی دیر ہور نہ سوچنا تے اے پانیاں وچ سی ہے۔ ڈوبی جائے۔ تے تھوڑی لیٹ اچھو آنا۔ لیٹ اچھے سارا ڈوبی جائے۔ چلو انہاں پاپیاں بھلا ہوئی جانا، پچھے جا کھلتا وا۔ ہاں، بالکل۔ تے باقی اساں تے کوئی انہاں ہن کنکاں نی ادھی لدائی وغیرہ کری چھوڑی ہے۔ ہور کتنیاں باڑیاں ہیاں؟ بس، او ساری ہے۔ تے ساری اپنی ہے؟ آہو۔ او تے کھلتی وی جائے؟ جی، او کنک کٹتا نہ راتی۔ تے کتنے ٹریکٹر لائے ہوئے سو؟ او ترے چار لائے ہوئے۔ تے کڈی کرسو ساری کنک؟ آہو۔ راتی دیہاڑی کم کری رہے ہو؟ آہو۔ چھوڑنے نو؟ نہ۔ جے چھٹی کیتی بایا مکی۔ نہ، نہ، چھٹی نہیں ہے، سارے کڈی کے او بس کرنا۔ اچھا، اے پاپے آنے جی، اساں سہنا جانے، کنک کڈی تے جاساں۔ آہو۔ رات تے گزارنی پے گی، اتھا تے گزارساں یار۔ ہاں۔ پر کنک نہ چھوڑنے۔ کنک نہ چھوڑنے۔ کیونکہ اے کنک جڑا ہے جی، او سونا آ۔ اسے مزدوری گیا۔ ذرا کڈسو تے کھاسو نا، نہ کڈسو تے پھر اتھے ہی ہونا۔ آہو۔ اے دا پاپے او سن جی، جڑے خشکی اپروں کنک پوڑی رہے تے خشکی لے راہ ہی جانے پے کنک کنی تے۔ اے دا او پاپے جنہاں نے راستے پے گیا جی ڈیم دا، اے کنک جڑی کھڑسن اپنی او مچھوے پر کھڑسن ہے۔ تساں تکو پاپا کتنی تیزی نال آئی رہے، چپے ماری رہے، تے پھر وی پانی نا احاطہ جڑا جی او کافی زیادہ ہے۔ باقی تساں راتی ویڈیو چیک کیتی سی، اس وچ اے ایریا جڑا ہے سی نا جی او کافی دور سی ہے، تے بندہ سوچی وی نہیں سکنا سی کہ اس ایریا تک پانی پہنچسی ہے۔ تے میں تساں کی بایا سی کہ 2 دیہاڑیاں، 4 دیہاڑیاں پانی اتھا پہنچسی ہے، پر ایک دیہاڑا وی نہیں گزریا، پانی جڑا ہے جی او اتھا پہنچی گیا۔ ساریاں کنکاں جڑیاں ہیں جی او پانیاں نے اندر ہوئی گیاں، دربار وی اندر ہوئی گیا پانیاں نے۔ تے باقی ہور پلیر شریف جڑی ڈھیری ہے نا جی او وی اسے طرح حالات رہے نا، تے اج راتی اندر ہوئی جاسی ہے۔ ایک سائیڈ ساروں منگلا ڈیم نا پانی چڑھی رہیا، تے دوسری سائیڈ ساروں کنکاں نی کٹائی ہوئی رہی ہے، عوام کنکاں کی چھکی رہی ہے کہ کنکاں منگلا ڈیم نے پانیاں وچ نہ جان۔ عوام نی اتھا لگیاں جی دوڑاں، اگر دوڑاں نہ لگن تاں اے کنک جڑی ہے جی منگلا ڈیم نے پانیاں نے اندر ساری چلی جاسی ہے۔ تے اے تساں اگر غور کرو، کنک جڑی ہے جی بالکل منگلا ڈیم نے پانیاں نے کول کال ہے، صرف ایک آڑی نا فرق ہے۔ تے نال ہی اے دا منگلا ڈیم نا پانی ہے۔ تے اتھا اگے کافی کنک جڑی ہے جی او منگلا ڈیم نے پانیاں وچ ڈبی گیا، او پہاڑ تساں تکنے سو پاپا ہور جائی رہے کنکاں شنکاں پوننے واسطے۔ تے ادھر وی عوام لگی ہوئی ہے جی، کنکاں کی چھکی رہی تے باہر کڈی رہی ہے، کیونکہ اے جڑیاں گڈیاں ہیں جی منگلا ڈیم نے پانیاں نے بالکل کول کال ہیں، تے عوام اتھا لگی رہی ہے تے کنکاں کی بچائی رہی ہے کہ منگلا ڈیم نے پانیاں وچ کنکاں نہ جان، اس نے وچ ڈوبن نہ، تکو۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جناب۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ اللہ پاک نے کرم۔ کے ناں ہے ماڑے پاپے نا؟ ذوالقرنین۔ کے جا سو؟ تھنپال نال تعلق رکھنے ہیں۔ تے منگلا ڈیم وچ اج آئے ہو؟ جی، جی، بالکل جناب، اے بنی سائیڈ اساں جڑی ہے نا گندم کاشت کیتی سی۔ اے ہر سالو سال ہی اے باشمول ہے کہ اساں کافی بن تک حد تک جانے ہاں۔ اے تکی سکنے ہو، جی۔ کافی بنی حد تک اساں جانے ہاں۔ اس نے تو بعد اے ہے کہ پانی نا کوئی پتہ نہیں ہونا، کسے ویلے بھی چڑھی سکنا۔ اے ٹوٹل جڑا پانی چڑھیا نا، بالکل ڈیڈ لیول اپر سی، پانی کوئی نہیں سی دسنا پیا۔ جی۔ اے تقریباً 7 دن وچ پانی اتنا چڑھیا، اور چڑھنے ساتھ ہی اج تیسرا دن ہے کہ کنکاں ڈبنیاں پیاں۔ لوکاں نا بڑی بڑی مقدار وچ نقصان ہونا پیا۔ تے اے ہے کہ جس طرح اللہ نی رضا ہے، اس طرح انسان کی اس نے خوش رہنا چاہیے۔ بہت نقصان ہویا، پھر بھی یعنی کہ فصل تساں تکنے ہو کٹائی شروع ہے۔ جی۔ کچی فصل ہے، اے ہے کہ دیہاڑے 5، 7 اسی سکایا جاسی، اس نے بعد اس نی گہائی کیتی جاسی۔ پھر بھی جڑے کافی حد تک نی نا جڑے لوک نے، او نقصان تو بچی گئے، کیاں کہ ساری ڈوبی نہیں، کچھ نہ کچھ اس نے وچوں نی نا حاصل نکلی سی۔ ہوسی نے، یعنی کہ اپنا جڑا خرچہ کیتے نے، او نقصان نہیں ہونے لگا۔ بالکل۔ کیاں کہ اے جڑی کنک منگلا ڈیم نے ایریا راہی جانی نا، او رسک پر راہی جانی ہے۔ رسک پر، بالکل یہ گل ہے، رسک پر ہے، رسک ہے، ڈھیری تو نیچے نیچے ہے، رسک ہے، ڈھیری سامنے اساں نے۔ جی، بالکل۔ تکی سکنے ہو، ڈھیری تو نیچے نیچے رسک ہے۔ بالکل، اپر جڑیاں فصلاں، او اساں نیاں بچی جانیاں۔ کیونکہ تھوڑی دور ہونی ہے، او آتا تھوڑی جو تھا۔ دور، ڈیم نی حد تو باہر ہونیاں۔ پچھلے سال تے ڈھیری نال پرلی سائیڈ نی، جی۔ اس نے تو پچھلے سال اے اتھا جیاں ڈوبیاں سن کنکاں۔ تے اے تے کوئی تیسرا سال ہے ڈوبنے کنکاں، کہ بنیاں کنکاں ڈوبنیاں پیاں، لوکاں نی نقصان ہونا پیا۔ جنوں واری تے رڑھیاں اس جگہ جیاں سی، اے باڑی تکی کنو، جی۔ رڑھیاں ہی آخری لیول سی۔ اتھا جیاں رڑھیاں سن تے بالکل ہن اتنی کچی بھی نہیں کنک تے اتنی پکی بھی نہیں۔ درمیانی جی ہے۔ درمیانی کنک ہے کہ واپس گاہی سکنے نے کنک۔ تے کتنی اک تساں راہی سی ہے؟ تقریباً جی اساں کوئی راہی ہے 21 بیگھے۔ تے ساری کڈی کندی نے یا؟ نہیں، نہیں، حالے شروع ہے کم، کٹائی شروع ہے۔ اے ہن اجے شروع کیتی ہے۔ اے تکی سکنے ہو کہ ہن پانی نال لگا تے کٹائی شروع کیتی ہے، تکو۔ جی۔ ہاں، اے اپر کافی کنک۔ تے باقی اس تو اپر اپر ہے؟ باقی اپر ہے، او خطرے وچوں باہر ہے انشاءاللہ۔ ڈھیری سو باقی پچھے آ؟ کچھ، ہاں، تقریباً 4، 5 جڑی ہے نا بیگھے، 20 کنال کنک جڑی ہے نا اساں گاہی چکے ہیں۔ او تے ظاہر ہے گھرے کول ہوئی ہوسی نا؟ او گھرے کول اپر سی، اپر سی، او 1250 نی حد وچ سی۔ تے کیا ہن اتھے کتنی کنک جڑی ہے منگلا ڈیم نے پانی ڈوبی ہے؟ تقریباً زیادہ نقصان نہیں لوکاں نا ہویا، نال نال لوکاں سنبھالی بھی کندی ہے جس طرح راہی سی نے۔ جی۔ کیونکہ سمجھی کنو 100 وچوں نی 5%، 100 وچوں 5% نی نا، اتنی لوکاں نی 5% ڈوبی ہے۔ ماڑے خیال اے انہاں نی ڈوبی ہوسی ہے جڑے اتھے چکر نہیں جنہاں لایا یا اس طرح۔ چکر نہیں لایا، بلکہ جنہیں مشینری نہیں لبھی۔ ذرا مشینری جڑی ہے او بزی ہے۔ ہاں، بزی ہے، کافی حد تک بزی ہے۔ پہلے ہونا سی لوک آخنے سے اج کپنی نہیں کل کپی گساں۔ ہن اے سسٹم نہیں رہیا، کل کپی گساں۔ کل جسلے تساں اچسو نا تو او تساں ڈوبی ہوسی۔ باڑی ڈوبی ہوسی، تکی کنو بہت تیز پانی چڑھنا۔ ہن اے لدنے پین ٹرالی تے نال ہی پانی ہے۔ نال ہے پانی بالکل۔ کل اس باڑی وچ پانی ہوسی۔ جے کل اپر اساں چھوڑاں، ساری جڑی ہے نا باڑی ضائع ہوسی۔ جی ماڑے دوستو، منگلا ڈیم نے پانیاں وچ سارا کچھ ڈبی گیا، دربار بھی ڈبی گئی، کنکاں بھی ڈبی گیاں۔ تے کچھ بھی نہیں بچیا ہے۔ اتھا ہن کسان حضرات لگے جی، زمیندار حضرات لگے کنکاں کی کڈی رہے باہر، دوڑاں انہاں نیاں لگیاں وا۔ اے دوڑاں جڑیاں انہاں نیاں لگیاں وا، اے کلے نیاں لگیاں۔ آنے بڑی تیزی نال پانی اپر چڑھیا، راتی تک پانی اوتھا بن ہونا، تے سویلے اچھو تے باڑیاں وچ بڑیا ہونا ہے۔ چلو اساں دعا ہی کرنے آں کہ کنکاں شنکاں جڑیاں ہیں جی انہاں نیاں، او انہاں کی کڈی کنن، جڑا انہاں رسک لیا سی یا خرچہ انہاں کیتا سی، او انہاں کی واپس لبھی جائے۔ اے وی حضرات ہن کنکاں کی کڈی تے باہر چھوڑسن، ویسے تے اے وی نہیں چھوڑنے کیونکہ انہاں اتنی محنت کیتی ہے، اس نے پھل کی نہیں چھوڑسن۔ باقی اج نی ویڈیو نے دوران اگر کسے قسم نی کوئی غلطی کوتاہی ہوئی ہے تو معاف کرے، تے بہت جلد تساں نی خدمت اک نئی ویڈیو نال حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔